He mea e timata haka'ua koe to koe pohu'e, aha e pohu'e haka'ua koe i Hakata'o, ako'e a he'e atu i te tahi henua ke, taui te motu, ako'e a te ka'avai? ua koe to koe pohu'e, aha e pohu'e haka'ua koe i Hakata'o nei, ako'e a he'e atu koe i te tahi henua ke, taui motu ke, ako'e a te ka'avai? Ni te hati a. E ui. I te ka'u. E. Aha nei o to koe, e ma'akau ana koe taui to koe pohu'e ia? Tenei ava pakahio koe. Taui to au pohu'e ia? E. A'e ho'i taui pohu'e ia, i nei ana iho. E. A'e koe ma'akau ana e taui to koe ka'avai mei ei'a koe te hanau ia mai? A'e au ma'akau te ia mea. Waru au i nei. E. A'e au ma'akau haka'ua e to au ka'avai te hanau ia taui. Kaio, kaio te henua Hakata'o nei. E aha to koe ma'akau, ma'akau ana? Ma'akau ana nei ho'i i to au nani wa wati no. E. A'e au ma'akau haka'ua atu i te mea he'e ia. Ua pao te ava. E, ua pao te ava he'e ia. Pakahio tenei. E. Uru au au rore airi. Waru au au rore airi, i rore airi. Ai ana. Ua piri tau ma tau hare tai e tatau te mari i e tere nei te pe te ko he ra du. O ia. Ai ana. E tenei, he o a koe vahi kaki ana he'e i hea? E he'e i hea, e he'e haka'ua atu? Ua pao, pakahio. Tatau te a. Tatau te a. Tatau te a ma e ko pu ke ka tatau te a. Ua oko tatau te a? E, tatau te a. Pao te a. Pao te a, pakahio. Pakahio. E. Pakahio. E tenei he vahi toe a koe vahi kaki ana he'e i hea? E, o ia ia. He'e i hea koe kaki ana? Ua he'e ho ma. He'e io opu. E, ua he'e. Ua he'e to te iopi. Mate a. Ua pao tena te ao ma'ama. Ua he'e o ma. Ma. He'e iopi. Ua kite koe, ena me to koe koava hakapeipei ia? Ena me te koava hakapei ia no koe? E, ua pei to au koava no te hakapei. Pei to koava hakapeipei ia iopi. Ia mate anamai, kave iopi. Kave io caveau. Pao te caveau te hakapei. Ua mea hei. E hei ia. Ua he'e iopi, io caveau. Ua mate a. Tenei nei kau ana ia mo kotou. Ia mate, ua pao. Pao te hana. Dans ta jeunesse, quel était le rôle de la femme dans la société marquisienne ? I te ava o to koe hou ia, e aha te hana a te vehine, oia ho'i te amoka, i te pohu'e ia totaiete o te pohu'e ia o te enana? Amo iho mea. A'e hana. A'e atou to atou ka ka e ka. Meita'i mo ina. A'e atou ma ka. Mea ha ai ka ka atou to atou pun tau. A'e ana ka mo ina hi mea ke, a'e ana hamani a mea paotu. Pipu tama ina a'e hamani ko'e. A'e hamani te atou mua me tenei. Noho pu, kai te kai, kaukau, te mea ha atou to atou promener. A'e hana. E vai kaukau, ua he'e ho'i te mea ha ai ka ka mai io to atou tau ha'e, atou ena i te ana pipu. Na te motua me te kui haka te mea paotu. He'e atou to atou promener. A'e ana hamani. A'e mea pipu. A'e hika koe atu i to te tau hana pukupuku? A'o'e. Tai hou atu, a'o'e. Tai hou atu nei, a'o'e. A'e, a'o'e. Me mea atu te'a mea tai toiki, toiki. E. A'e atu kakau oia te ino kakau o nei. Tai atu ua kakana. Tai kakiu, kakiu, a'e. Hina i tenei tena, i ho e pa tena hakatu po'i. Hoa. Ae atou i hoe pa. Mai no toiki nei. Ae atou hana e pao. Poe ke to te hana i ta atou hana, poe ke to te nunu te kai na, ae atou tiki haka. Ai sa. A to te pe u pa. Kakau o pu atou ma te Ae atou e hana i te hana. Te tai atii a e toiki nui. Ae atou i te kaekae kapu. Ta te tai kakiu a e hana i te hana, te mea a toiki. Ke te tino te hana me kotou a i te ani pa kae. E aha te hana i hei te tai me matou nei. E hoa e, ho i te hana, ua kaekae hoa. Te tau toa. A tai atii. Tai atii hoa i to tatou vaha. E ua kaekae hoa kai ina no te tau vaha. Te ani no hoa toiki. E, atou. E hoi e pahio, te a hoka, kaekae, u nonoho vahana. Nonoho vahana, u nonoho ihoa, hanau te tama. Pehea o te ave o tenei tau moi, kakau haa kaekae i te hana. Pehea. A tahi atou a nonoho i te tau vahana. A tahi o ka atou. Ae hoi te tau vahana. Te tama i te a. Poniho mai, poniho mai. Ao, mea e tai o io a kai, mai ke. O te atou e hia ta koe te mana atou ia kai. Ta o ka ta koe tama. Te tau hana i hakako ia i atou mopo mua a. Pae aka. E pae aka e tena mea. Mea ai ka ua ue hoa. Pukota. Ae hana, ae atou hana te ami, te apo. Mea ka tapu hoi mea. Tapu hoi ia kae ka ua i to atou. Ae hana i oaka. Ae hana i oaka. Te atai. Mea ke te no te me koe ana. Ka na me te vai au o ka te tama. Te apo ia o. Mea e te hiti nei no me matou nei. Ua hakako ia atou me te hana. E, a tahi atou hakako ia. E aha te hana. Tau hana me na, kaikai nunu. Tenei tau hana. E, tau mea hei. Hei mea. Hei tu. Mea ka kapui. Mea ae tena hana. Ae tena hei. Hei piau. Hei piau tena hei. A te hei kakaa mopo mua. E na te hei kakaa. E aha, e aha, peau mai koe ia matou. Te ahi hei kakaa. Te hei a. O te kotou te ahi hei a. Te mea eka. E te Hakua. Hakua. O ia to atou hei tea. He mea hei kokau. Hei a, mea ka tapu. O ia. No kotou te ata me mau toiki. A e aha. Mea ke me kotou mena ai. He te noa i ka eka. O ia te hei hai tekao nei. Pehea mai a ta te ahei kakaa i te peau. Te ahei kakaa hoi. Oe, apai tu, oe, apai tu, o mai tu a te apu ia mai nei te otaika. Wow. Aoe pau kau. Kaikai kotou te am. Pau kau pahio. Oe, apai tu, oe, apai tu, oe, o mai tu a te apu ia mai nei te otaika. Akukata. Mea kata. Mea kakata te a, mea kakata. O ia. O ia ahu tau he. Mea kakata. Peux-tu me parler de l'éducation des enfants autrefois et la comparer avec celle des enfants d'aujourd'hui ? Est-ce qu'il y a de grandes différences ? E aha i koaka ia koe i te tekao mai i uka o te hakako ia o te tama i te mou po i o mua. A te ohi te hakatu i tenei ava. E aha te mea i taui? Koe hanei me hakako ia nei te toiki i hua ava. Te amo popo e nei koe. E haka mea haka. He hakako ia nei atou i oto to atou puhe ia. Te hakako i te hana, te hakako i te koika, te hakako i te tau maumau potu. Te puhe ia i te ava. Hanei, e kite nei koe i te tau toiki papau io te hoa, he io te hoa. Te ava o mua. E. Io au ae nei toiki papau io tai pito. Nona pai pito i to atou hae. Ae i papau, he iho he ake. Noho i to atou koa. To atou una hae. Ae tatou ki luli atii au. A na hai vehine. Ae atou vehe i te papau io tai pito. Na i to atou hae, i to atou hae, ia na a, hai atou hae. Ae vehe i papau vevei io vake. Na ke ava e. I te ava me e hakako ia nei atou. E hakako ia nei atou, tatou po i mua. Hakako atu ta atou toiki ia vehe atu papa vei o tai pito. Ano tia. Ia ta atou na ena kana te amo. Ae he ui, ae he hamani, ae ite mai tama i te kanoa te ui. Ia na te mai tumi ia. Mea kara mara tea mou po, ae he mea. He hamani ae he mea. Pipu te toiki o te hamani ae he mea, ae he hamani. Ena te hamani kave ia te toiki. Tei io hae. Iva oa. Ia ta tai pito, ta atou. Te ano teia ta u ka ia i te toiki. Ia mai. Ae nui. Ae nui te hakako. Ae nui te hakako, ae nui te tama hanahana. Mea e ua koe ena, e tahi, ae a te ua. Ae a te ua to mai ua ka. Ae nei he hana i tenei. Papa te haka. Mea kanahau te ava. Mea kanahau koe te ava ae he toiki. Mea pohue meitai ia. E, ta koe ena e toiki, au tahi, e ua, e to mai hana. Tenei ava nei, pehea to koe maakau i uka o tenei nuiia toiki, te hakakoia i tenei mou po? E, mea ke a hoi tenei mou po, tenei. Mea hana mai katoa koe ia, mea hana nui tu te atai. Te atai. Kanahau tu te atai. E, ae he hana. Ae he toiki. E, ae he toiki. Mea hana nui tenei. E, mea hana nui koe hoi tenei. Mea ke te pohueia i tenei. Mea ke te pohueia i te, ae he tama e nui. To te ena mea na i ta koe te mai o aka. Tahi, e ua he tama. E hano e peau te ata mana na koe e hakai. Mea veve te tama i tea mou po. Mea veve. Mea veve ko te toiki. Mea iti hakako, mea iti. E, mea veve, u veve ko te toiki. Ae tama. E, mea mua koe na ta koe ko te mau tupuna nei ua ia te ata mana mei io koe. Mea veve. Mea veve ko te tama, ae tama. Poi veve, tama i te amo. Ua hano mei io te ua. Ma koe nei na te mana, ia haka e te koko. Ua pa, tahi a ka ua te vai to i te tama i toe. Ia mai, veve tea mou po. E pahio, e aha te mea ke i te hakatu i te mau po o mua i uka o te hakako i te tama, i te mau po o mua, i te mea i tenei ava? Mea ke tenei ava. Mea ke, kokena koe to tenei. Tea mou po ae hakako ia. Ta atou nei toko pu na hoi ta atou toiki ko kakai pu. Ae io te mea. E ui. I kena a ko to na u. Mea veve te toiki tea mou po. Mea veve te tama. Ae nui te tama. Mea koe oko a ena toiki tenei mou po e hoa. Pau. Au a mea hoa era. Hana mai, hana mai. Tea mou po mea veve te enana. E ua teia. E tahi. Aue a te ua. Ia mea, ua hano i te tamau. Te tama mamau i oto koe, ua au hano peau koe mai na u tena tama. Tuku mai. Ok, pai. Pau a. E. Ia koe te ana na po mai i ua uka. Na te ua po. Tahi au po ena ua uka tahi nana. Quelles ont été les plus belles rencontres de ton existence, celles qui ont changé ta vie ? E aha tau aveiia taetae oko no koe, o tei hakapohue, tei hakataui i to koe pohueia? No to koe pohueia i hua ava. E aha hoi te memau taetae a koe i pohue, i oto to koe pohueia, i hakataui, i hakakanahau ake i to koe pohueia i tenei ao? Te ava tihe ana mai i tenei. Ae au mea i ka tau. Taui te ha te kakao. To koe pohue i hua ava. Te ava o koe pohue ana me te vahana ta koe. E. Mea ke te pohueia. Mea ke tona pito ma. E, epo, epo hanau te tama. Te ava o koe noho ana ae a koe vahana, mea ke, pohueia koakoa to koe. E, pohueia tea mou po ia na. E. Te nohoia koe me te vahana. Taui ia te pohue. Ena. Taui ia. E aha ia te taetae a koe i kite i hua ava i to koe nohoia me te vahana? Vahana anei te mea taetae? Taetae hoi tau atu te tama, ia na vahana nei mo nei. Noho me te vahana, me te puke tama. Te ava pohue hee ana koe, hee ana koe, ae a koe vahana. A, mea ke teia. Mea kanahau. E, mea kē te ia pohuʻe ʻia. E hea ta koe mea mo kite? Pohuʻe ʻia kē te ia, koakoa ʻia kē ana nei to koe te kotahi pū. Mea te kotahi pū. Vaiʻei ana. He i te ekaeka. E kē hoʻi mea noho me te vahana, e puke tama. Noho io ia, pohuʻe ʻia, e pohuʻe ʻia. Me io te vahana, me te tama. Te tama koe hana umu ana oa. ʻAʻe he vahi o koe huʻi kē. Hana o tau ia nei koe to koe puke huaʻa. Ai, ua tau atu, ua i te noho io te vahana me to i te tama. Ua noho me to na tama. To te ʻa pohuʻe ʻia. Ua koaka te tama, ua noho. Ua e te maka tai tai ta koe tama ia na ua. Ai, tu ua tu, tu ua tu. E, o ko ta koe tama. Huaʻa hoʻi e pahiʻo. Te hana o ia to mua, tama koe. ʻAʻi koe i huʻi kē. ʻAʻi kē. Ua ka noho noa me to na tama. Ua makaʻu koe me hea te ame mau. Io tatou na mai hoa te ame mau. ʻAʻe koaka atu me hea. Ua koaka te tama, ua noho. Noho me te tama. ʻAʻe pelu di ka ua tu, to noho me te vahana, ua fanau te tama. E, ia. E kē hoʻi te noho ua e tama ʻaʻe. No taureʻareʻa hoʻi ka tu te ia. Ai, mea kē hoʻi te noho taureʻareʻa ʻaʻe vahana. Noho pū hoʻi te mea taureʻareʻa hoʻi te ia. Taureʻareʻa, e, mea ekaeka. E peʻau ʻa hoʻi koe kapo, a tiaki te poʻi a tau moʻi. Ta ʻatou hana o te ʻa ekaeka ana iho. O koe hoa titahi teʻa ava te ia ʻaʻe. Koe hoa ʻaʻe. Tenei ui ʻia mai o tenei pahoʻe, e aha te ava taetae oko no koe te hakatau i to koe pohuʻe ʻia. Io to teʻa ava haʻa to koe e hini na o ia oki ʻia, teʻa to mua haʻaekaeka ʻia. Me ua noho i te tama, ua pau ia. Ua pau ia teʻa ava ekaeka. Ua noho i te vahana, o teʻa ekaeka. Teʻa nui ʻia tama, ua pau. Ua e koe ta koe tama a tai tai me he vahana. Kaia teʻa ava ekaeka. E kē hoʻi te nei ava i fanau te tama i te koaka ekaeka ʻia. E ka hau noho te vahana o te mou hana ue. Ua paʻe ʻena ka hio. Fanau te tama, ma kē ka ekaeka. E kē hoʻi te noho ta ua i noho ʻaʻe hoʻi to na vahana. He i te noho ekaeka. ʻO ia. Titahi pahi, ua peʻau koe i te atikau te mea, te ava e koakoa ana koe, te ava hou koe, nui, ʻaʻe koe makaʻu teʻa ʻena ana ua mate to ia koʻoua. Mea nui te poʻi hou i puke huaʻa, ʻaʻe ʻatou e makaʻu ʻena te mate. E mate i hoa. E mate i hoa, ia mate i ano i hoa i te mate. Mea kē. Ia mate, mea kē. ʻAtu me peʻau na koe, o au, me teʻa ava hou, makaʻu au teʻa mea ʻena me te mate. E, mate ia. Tenei te papa hou e ekaeka nei ʻatou, ʻaʻe ʻatou e kite ʻena te mate i mua. E, ʻa mea poto ekaeka. Ia mau ai te ekaeka. Mate ia e ma. ʻA ʻo ia. E, te noho, ia mau ai te ekaeka. Mea ekaeka. E, te hoʻi te noho ua na papa ʻa. Voilà. Que peux-tu me dire de l'évolution de la langue marquisienne et que penses-tu de cette évolution ? Aha e koaka ia koe e peʻau mai i ʻuka te ʻeo ʻenana, tekao tumu, tau ʻenana? Tumu o te ʻenana. O mua na oa, e hana nei te ʻeo ʻenana mei io tenei henua ʻenana toitoi ʻia puna ʻia mai e pahi. Te ʻeo, ʻeo tumu, ʻeo ʻenana. Me mea koe peʻau nei, ʻena me te tau tupu ʻenana i tupu i te henua ʻenana nei. ʻAʻe ʻa peʻau atu. E, ʻaʻe peʻau atu. E, ʻeo to ʻatou. ʻEo ʻenana. E. E, ʻeo ʻenana ʻatou ma te maki ia. ʻEo ʻenana tumu. Na te mea, peʻau koe, te ʻeo ʻenana tumu, ʻena i ʻoto te ʻakakai ʻenana. Eia te ʻeo ʻenana i te pi. Ia tekao pū atu nei, ʻaʻe te ʻeo ʻenana tumu e korero. Mea kē te tau ʻeo huʻihuʻi. Ae. Makakani te ia. Tenei tau nei, ʻaʻe he mea teʻa ʻeo. Ao. Makimaki nei matou, ʻoko matou i tena ʻeo huʻihuʻi. E to te tai hou ʻeo. Te aha? To te tai hou ʻeo, e aha? E aha? Oui. Me ʻena mai te ʻeo. Te èo o te tai kakiu. A, te èo o te tai kakiu nei, a, te èo o te tai hou nei mea kē. Mea hoì koè e a te èo i tenei. E taui. Taui te èo. Hai kē, hai kē, hai kē, hai kē. Taui te èo. Aê òko hakaùa ia te apo nei peàu ia ke rara, ke nana. Koè nei hoì nei tenei, ènana. E, ua pao. Ia kē, tenei, te poì aê òko i te èo haoè, èo haoè. Tenā te poì nei hua aê òko i te èo haoè, aê òko. Te èo ra ia teâ, me ua mea. Aê òko. E òko, e òko te èo tērā ia teâ. A e vai e òko. Vai te ko mai tenā e òko. Acceptes-tu de me parler de la religion telle qu'elle était pratiquée autrefois et quelles sont les principales différences avec la religion telle qu'elle est pratiquée aujourd'hui ? A tekao mai koe te hakatu o te puè ia o te haatià i ômua. Atii me te haatià, atii me te puè haatià i tenei â. Àtou etua. Àtou ia, to àtou etua, àtou. To àtou etua haativava, o te koa. Ia, e ua, e ua, e ua. Te etua vai âki. Te etua vai âki. Vai âki. Ia àtou. Tau etua hakativava teâ. Tau etua tivava. No àtou aê tivava ia àtou, mea toitoi. A e peàu ai, peàu tātou nei etua tivava ômua. Mea kanahau to àtou etua ia àtou. E. Mōì e. E kanahau. Hua ava, pahiò, to koe hanau ia mai, o to koe te tai pure. E, io he tai pure au e. E, me haatià koe te nane hua. E, me haatià nui au io he tai pure. Ua pao te etua tivava i mua atu, mua. Me te tau haè pure hua. E, e, mea pure ko ua te, ua ena e te mione, ua te ina te io. Te mihi hou. O ia te mihi ômua nei pere te mione. O ia. Mione. O ia te mihi ômua nei. A vai te hoki motua ukati o i te tai pure tenā ni mua. Ai tau. Mione. Ma pure ina. O te he te ava i au, o mihi no mua. Mea nui oko nei. Te ava â, mea pure te ènana. E, mea pure. Mea hauhau â. E, mea hauhau noa tenei. Aê i tau atu te kanahau o tenei me teâ. Me to àtou mea kaketita. Ko ia i Taiohae. Mea kaketita e. Ai ho. E, aê au e peàu mai mea hauhau, mea kanahau. Kaketita te ko to Hakahau, to Hakatao, to Hohoì nei. Kaketita. Na Hakatao nui ina. Taiohae. E. Au e peàu koe na po ômua ai. E tenei. E, au e peàu ko tenei, o tai hou, o tai penā. To àtou mea kaketita. E. E. Mea tenei tai hou pahiò. Aê i koàna i te mihi te pehi e uma ke oho. E, te tai uko to. E, ai au, tai hou no atu. Ia, o ne te ana lau te mioni, tai hou. Pehi e uma ke oho. E. Tai ômua te â mihi, mea hau, mea hau. Mea hau nui ia. A, ia tai u hakako te â mihi mua. Teâ hoì pehi â e uma ke oho e haatià teâ. A, e namu, e inu koko. Vai e koko inu. Mea hauka au e. E, a, e hau ko ia ko namu. Me te koko tu ena. Tahe te koko, ua hee te koko inu, me te tau e nei. E hoko kē atu e hoa. Hau e te. To àtou namu, koko. Namu, mea pure. Mea pure ko mea aê. Me inu e inu nei tenei mou po. Ua hee te inu. Mea pia inu. Ok. E, ia. Mea pure. Hakatu.